Onsen diggen onsen peshishti. Kafatse maberesebe telebijinqay Tsaratse nonen woriya intiri ompa honabi tani Atumi Dorchayda. Nure woriya uroshencha nuren kalite beza tafembe. Bongi aqa 6, 2018 entesheni. Debube woyafa wodos qatin Topiye atsende kilili mitikile irse mestedadderazine goshe bire toy halapmazi nazi Masresh Balachi. Ome zoni Maje woradi Kerse qabali 111 milyone biriqay kame biren gitsisoshe bura woshe projekte shucha bokennesko elqisembe. Daka den. 111 milyone biriqay kame bajete gitsisoshe bure boke woshe gosha goshose projekta kititoshe shucha bokennesko arsesembe. Bongi aqa 6, 2018 enten Debube woyafa wodos qatin Topiye atsende kilili mitikile irse mestedadderazine goshe bire toy halapmazi nazi Masresh Balachi Ome zoni Maji woradi Kerse qabali 111 milyone biriqay kame biren gitsisoshe bure woshe projekte shucha ga'ennesko gochkesembe. Goshane jube gana lamitko goshencha pakt ese projekte gatsa Ome zoni Maji Kerse qabali bure boka woshe kite shucha ga'ennesko arsesembe. Maji worede astedadderazi nazi Abbabi Babu nashenneri onsen diggen Maji woredi woyshti ese wosako obsembe. Mirabe Ome zoni astedadderazi nazi Tamuri Boni barencha nashenneri limata limate tat lamiten tatnazi marrose boken kesoshencha bonnosesko nashatsi yeke yeke limate kita imiso sendisko onsisi kaliri bonnosesko gochkesembe. Zone sheni de'en ansane bul'e sheni de'en gana yeta amoshe boken gasitoshencha bonnosesko astedadderazi gochkesembe. Azi astedadderazi nashenneri kisha de'en ansa bul'i qayishi kesoshesko mangistiri woytata de'ennesko onse boken tatiriko gatsa kayiri imir bonnosesko nazi barqay gochkesembe. Ire boqi kititose tata de'en boqi imisen tatiri ne de'en limata de'ennes taten kesoshencha bonnosesko barqay elnga obsembe. Bongi University wotin kallo sabi doktora Degeli Ergeni Bongi Universita aleme gortiqay bune konferansa tatsoshencha bonnoses zina lapminne taren qarrose tamaren nande dire sumi gochkesembe. Wuriya tukenneri Debube redenane televijine dirjitiqay daka miret kotiqay hayboto. Bongi University nagos prezidanti nazi doktora Degeli Ergeni University aleme gamme boqi buna konferansa aqisa woshtenneis zina lapmitos tamarsos nandiri maraqisiko nashen. Prezidanti nazi elqisi nashenneri University potiso shinchane tamarsos mayberesebiri gosha gosho shincha imisenneisko keytako obsen. Bongi University bunane saynisa siniqay de'en tamaren atsende borendishi akiskari tamarskari tuukosois nashi Degeli Ergeni doktorazi University buna tamarsi gosho shinchane kadisenneisko nashen. Bongi University prezidanti nazi tsafe ketin alapmazi nazi Terefi Haylemaryami de'en University bunane saynisa kadisen boqi tamarsenneis dhishisi tsapha mini tamarsi mini gosho shinchane tuukenneisko qofisen. University alemi aqefi bune konferansa kicisen bera mesa kadisenneis nashenneis nazi Terefi isse doze wotin potiso shinchane konferansa alemi aqefi maramari bunen gamma mini de'enneis kicissos yezenneisko nashen. Konferansa tatisi gimi University nagos prezidanti nazi Ereggeni doktorazi yekeke aleme bul'i toqame gosha de'enneis abti zorti kadisi gosho shincha tsafe ketin alapmaziko nashen. Sidaame beeresebe ente laame woshencha Ficha Cambalale tsooma zina Hawaase katami yekeke dambe boken tsoomissoy feshennes gochke semben. Daaka de'en. Fiche Cambalale batse qata amos be eeses leytoshencha salama koytissose qaten Tophiya de'ennes federeshene afe gubayazi naazi Ageny Teshageri ngochke semben. Sidaame beeresebe ente laama woshten Ficha Cambalale tsooma zina Awaase katami yekeke dambe boken tsoomissoy feshennesko ngochke semben. Afe gubayazi Ageny Teshageri tsoome sumi tuukatsi baar de'en wosa Fiche Cambalale Sidaame dambe noona do'ose boka beshe enten laagittoy alemiri baare damba besennesko ngochke semben. Tsooma gannayten enta esatsi qaaye enta doomisenneri bicha kaayadoy dooda buci buci maashencha kaayadoy ma'ose eese boka salama kadisoshenchane phoniri phonnose tsooma woshtoshenchako phonnoses elqi semben. Ficha Cambalalen abtitoshencha salama kadisoshencha maaretoshencha Sidaama eesere enta laame tsoome inze dambe gortiqay tsaafisi de'ennesko meese tsooma woshtenencha kadissoy woodosesko ngochke semben. Tsooma Sidaame beeresebende noone damba diqa laagitoshencha taata imen maata laagiti de'en wotnko Sidaame beeresebe ente laame tsooma kalisoshencha phonnosesko ngochke semben. Fiche Cambalala Sidaama baas batoyen agisoshencha atsenden yeeta amoshencha issa woshtoshencha baare damba kalisoshencha de'ennes Itophiye taatako gallattoy de'ennesko arsi semben. Are tsooma wotnko damba laagiti giitisose na'iri laamitke boken damba laagiti obsoshencha phonnoy de'ennes meesa meese atsendiko laagitiri phonnosesko arsi semben. Kabatse zoni Gobe woredi kiite itsa imissose gaatsa kiite gaatsa tuukiri tuukkari woodose Gobe woredi kiite yi'mise tsaafe keeta arsi semben. Woriya tuukenneri Gobe woredi taate danisi qaybe Ambay Gizay qay hayphoton. Woredi kiitane yi'mise tsaafe keetin alafena naana Masireta Mallasi katami de'en kiita mutsiti de'en gutilendis iitse el'ngencha darajaysi isse gol woshi gaatse tatni phonsoshencha woy laamitoshencha woshenneysko nashen. Darajayten gutilendis gaatse tatni phonsoshencha aqi aqi el'nga mintse bokenden silxana iitsiri immoseysko el'ngisen. Meesa yererbe iyese bestose mayte cade maaberi qay kicisose alafena Bereket Baqali iza nashenneri 2015 Tophiya enti darajaytatsi onse diqe tatni phonenneysko gochqaysen. Mangista tatisi eboonnencha tal'ishi 10,000 utisa 100,000 wosti kiita mutsiti de'en gutilendi mashna adna iyetskay taten kiititoshencha boka firqi kesennes wosa gutilendiri obsen. Ansa iyezanne ehencha Gobi woredi de'en gutilendi 10,000 utisi 100,000 wosti kiita doomennes el'ngako imen. Gutilende gortiqay Berekete maaberi de'en bira 700,000 biri qay obta phonenneysko el'ngisen. Erikoy qatsa bagillenko diqi phonennes el'ngako utisen. Meesa yeriri iyese mayte cadise maabere abaali qay Birani Baqali izi el'ngisenneri nuga sitoseys el'ngisi qayatsi wotni woodose entishi maaberi qay tagillen mayte keeta firqa cadisisbe iya el'ngako omphenneysko utisen. Maaberendi mangisti qay tal'i ebamenneys woshi qayatsi bagillen kiititoseys el'ngisen. Yekeke el'ngenden yeri sin obtne iyese mitsane mitse geqendis maaberi qay sabasabisi woy kicisose gutillazi Luqas Machulli mangisti qay izi danen 10,000 bira tal'i wosti 2017 Tophiya enti kiita doomenneysko arsen. Maaberen wosten tal'a 50 persenta woshatsi ansa 500,000 biri qay obte bira geye qica phoni de'enneys mazagabisenneys el'ngisi qayatsi katemi yeke gutilendiko ehenche el'nga eboy tal'a wosti kiititoshencha koytisose gaatsenden ga'oseys woshtenneysko zorrako el'ngisen. Ehencha woredesheni kiita mutsiti de'en gutilendi bira utisi tal'a ebami kiita kiititi onse wut'eti phoni ba woredisko anji baariko anjiskari kiititkari amoshencha onse zorrendisko gutilendiri el'ngisen. Atse boqi atsa fatsoseri onse el'ngendis omqare barbara zorti issa woshti darajayti onse bira utisi bira baabeys tal'i ebami ba tal'i ebamenencha onse kiita barbara kiititi fatsoshencha. Ansa encha de'en gutilendi bira utisi tal'i ebami onse zal'a zal'i fatsoshencha gutilendiri onse gañise wosako obsen. Kafatse zoni Gobe woredi 12inne kibile nandi fatantoshencha dhonnoses 98 timirte nandi worede sheni fatana fatantoshencha de'enes timirte tsafe keta arsisembe. Woriye tukenneri Gobe woreda Tate Dansi qaybe Ambay Gizay qay ayboto. Kafatse zoni Gobe woredi 12inne tamare nandis boqe gamme fatana itsi wostoseis el'ngisen. Tamare nandis 98 tamare nandis gigisi fatana itsi wostoseis worede timirte tsafe keta arsen. 2018 Tophiya enti 12inne tamare nandi boqe ente fatana itsi wostoseri tamare nandi onse wut'eti phon gari mazagafiskare amoshencha sina gigisi itsiri ga'ennes Gobe woreda timirte tsafe ketin alapmazi nazi Asrat Shufari nashen. Zina obten entenishi tamare nandis yunversiti qarske woreda woshtane is tose tsonda omphi gatsi ansa yekeke minse boqenden minskari timirta imoshesko goch qaysen. Gobe woredi Dishi nantinne daraja timirte ketin irse memira Adimas Alemay izi ezenneri nu obsen timirte entenishi 61 tamare nandis fatansi yunversiti qaroshe muma danke qennes timirte irse memirazi nazi Adimas Alemay ko el'ngisen. Enche kitendencha 63 tamare nandis minskari tamarskari woshtane tamare nandis yunversiti qaroshe wut'eta itsi eboshencha ansa kititoseisko nashen. Eriko tamare nandi onse wut'eti phonoshencha koitistose bokendis babendine inendine ketatsendine gatsiri phonoshe bokenden gatskari tamare nandis onse wut'eti itsis phonsoshencha wosako obsen. Eriko iya el'nga imanne timirte ketin tamarsosendi gamme astemarendi kichiti qalle dukita 50 persenti qay obte timirte bordendi shiqay tamare nandi eboshencha minskari timirta immoseisko arsen. Iyazane fatantose tamare nande gorti qay tamarena Haymanot Wondima tamarazi Biniyam Adeline itsi nasheneri nu yunversiti qaroshe wut'eta eboyri mine gigise tatin nu de'embe iya tamare nande gorti qay nashen. Ansenten boqe fatana bebiyen merben fatana immoseri woshtane timirte ketin kompiteri qay phonen kompitera kayeriri woy kompitere gutse de'enes el'ngako el'ngisen. Qazako eriko donebisi kompitere gutsiri gammis isegol tamarsi minsiri phon kay eriri tamare nandis itse sate saten qeren qeren qodi timirta immoseisko woshi el'ngako imen. Obten entishi fatanten wut'eta ebo kay ek'en tamare nandencha nu ek'osherbe iyazi el'nga tunkatsi ansa minsi dhannay onse wut'eti eboshencha tamare nandis zorrako zoren. Diggen onsen nu programa wuroshencha nkallosendo. Wotin anche saminta buna nu programa ombin woshencha diggen feshiti biza tafende.